Lewatö andre si so ya'aga lewatö duada Solagö Niha. Ba ira ma'uwunia zanondrasi ya'aga. So ma'uwu namada sia'a, amada Solagö Tanö, ya'ia nama Rao. Ba so ma'uwu duada talu, amada talu, amada Sanondra Niha, ya'ia ndra ama Lefli, ira ama Klaren. Klaren. Ya. So göi ma'uwu duada namada talu, amada Usalini Hubabu. Usalini Hubabu. Ba fa'amuinia börö tabalau amada Tewa Horö. Ya'ia ma'uwunia ama Jais. Ba ma'uwu gaweda haya ta ha. Laizisiwa. Ba ma'uwu gaweda Laizisiwa göi. Mamöi ya ina Rau döi. Iwa. Ina Rau döinia mana. Iwa. So göi ga ya. Inada Laizisiwa Iwa, Iwa dapu. Ya. Ba mae ono ziahi idraoto. Amada Harimao Banua atau Siwa Ahonota. Maksud, ya, töinia ba fogaoni khönia mania ma amada Aro. Ya'ia ndra'aga andre si so ga, möi ndra'aga ohitö dödöma, dahumaogö ma lewatö duada andre Solagö Niha. Mae si toröi ga ya, me na olifu ndraono nafuri, una la'ila na ma hae wegau lewatö duada Solagö Niha, ba ya'ia ba so ma ndra'aga ohitö dödöma me na so fasara dödö. Nibangun me ya me tola lö na aoha wa'aruru na, nafuri, ba lö na ewawa dödö ndraono sanofu-nofu hae wegau duada Solagö Niha. Ya'ia si so ya'aga ba mudah-mudahan ya tumolo So'aya, ya terbangun lewatö duada Solagö Niha. Si mane zinania uwa'ö. So me gohitö dödöda ya'ita ma'uwu duada Solagö Niha. Aine ta'osara'ö dödöda, ta'e'enoni duada andre, tabangun lewatönia andre. Siruna na sara dödöda ya'ita ma'uwu si hauga bulu, hauga naotu wato. Lö na awa sibai fo ama famenja wahalöŵö andre. Lö fa'uwu no mae, ta'e'enoni duada andre, apa laŵa-ŵa göna famanö-manö, alakha me nihalö nemali. Ba me nihalö zanökhö, ya lalua akho zi tou danö. Ba tenga nihalö nemali duada. Ba tarorogi ne lewatönia, böi olifu ndraono nafuri. Labu oroda no ma'uwu, ö'ila tö'ö rasoi ndra'ugö ma'uwu duada Solagö Niha. Oroda nau, ae doro batu sabua, ae haya zi tobali lala famaoso halöŵö, mea hasara dödöda ne mangaoso halöŵö andre. Apa tola terbangun lewatö zi satu keluarga, una sanggup khönia. Ba ya'ita si hauga naotu niha, una sanggup wada. Ya sanggup khöda andre aine, ta'osara'ö dödöda si töra moroi ba bangunan, tola tabangun ya'ita si hauga naotu wato ma'uwu duada Solagö Niha. Ihönö-hönö dödö duada Solagö Niha, i'ila keadaan lewatö andre mana'öa. Mae toröi ma'ifu lewatö duada andre. Ba tenga andre nihöwö duada, andre nihöwö ya'ita ira ma'uwunia möi tou. Andre fa'uwu, aine ta'osara'ö dödöda, tafaoso halöŵö andre, tabangun lewatö duada andre. Semampu daya ta'ohalöŵögöi. Si mane nidöna-döna ma khö ma'uwu duada Solagö Niha, rasoi ma'uwu duada Solagö Niha ndra'ugö. Aine, ta'ohalöŵö, ta'osara'ö dödöda. Si mane zinania itörö dödögu, ba si mane zinania uŵa'ö khöda ya'ita ma'uwu. Ya'o samösa, urasoi ya'o ma'uwu duada Solagö Niha. Ba he ha sambua batu. Ube. Sanondrasia andre ba si mane fa'akhömi andre. Andre famarugika. Lö na gabubu, niŵa'ö danö mai sambua batu, ba me fa'ato ita, amahurua dana-dana, lö na ta'ila bangunan lewatö duada andre. Si mane fa'uŵa'ö itörö dödögu khöda ya'ita ma'uwu duada Solagö Niha, tabangun lewatö duada andre. Si mane uŵa'ö.